موت كأس كل ناس شاربون، قبر بيت كل ناس داخلون. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ کون ہوگا یار تیرے گور جانے کے لیے۔ হযরতে হিজকিল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামর জমানার মাঝে তাউন বিয়ারাম আনার ফর হযরতে হিজকিল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম কিছু কওম অক্কল নিজর বাসাত্তুন, নিজর এলাকাত্তুন, এহন নিজর ঘরত্তুন বাইর অইয়েরে এক জাগার মাঝে যাই মুরা জাগার মাঝে তারা কেন গইজ্জে গই, ঠইজ্জে গই। এহন ঠঅনর ফর আল্লাহ রব্বুল আলামিনর আদেশ, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর হুকুম অইলদে কি গরন, হনো জাগার মাঝে, আল্লাহর হাবিবর হুকুম, হনো জাগার মাঝে তাউন বিয়ারাম যদি ফইল্লেদে অইলে জাগা এন্নার মাঝে তোঁয়ারা কি ন গইজ্জো, ন যাইয়ো, জাগা এন্নাত্তুন তোঁয়ারা বাইর ন অইয়ো। এহন আল্লাহ রব্বুল আলামিন আর আল্লাহ রব্বুল আলামিনর হাবিবর মুখালেফ অনর ফর ইতারা একই জাগার মাঝে নেলি কেন গইজ্জে গই, বাইরের এক জাগার মাঝে, পাহাড়ি জাগার মাঝে তারা কেন গইজ্জে? পাহাড়ি জাগার মাঝে যাইয়েরে তারা হেস্তান লইয়ে, হেস্তান লনর ফর আল্লাহ রব্বুল আলামিনে কেন গইজ্জে? এই জাগার মাঝে আল্লাহ রব্বুল আলামিনে কেন গইজ্জে? উগ্গা ফরিস্তা দিফেড়াইয়ে, উগ্গা মউতর ফরিস্তা দিফেড়াইয়ে, আজাবর ফরিস্তা দিফেড়াই ইতারারে কেন গইজ্জে? এক জাগাত জমা থাকনর ফর ফরিস্তা যিবা নিকি আছে ইবা কেন গইজ্জে? আল্লাহ রব্বুল আলামিনর কুদরতর একটা আওয়াজে আল্লাহ রব্বুল আলামিনর কেন গইজ্জে? বিসমিল্লাহ হই ইতারারে কেন গইজ্জে? ও মানুষ, হিজকিল আলাইহিস সালামর উম্মত, তোঁয়ারা বেগ্গুন আল্লাহ রব্বুল আলামিনর হুকুমে তোঁয়ারা বেগ্গুন তোঁয়ারা কি যোগই, দুনিয়াত্তুন ফুরাই যোগই। এন হঅনর ফরে ফরে ইতারা কেন গইজ্জে? যেদুন নিকি মানুষ আছে, হিজকিল আলাইহিস সালামর যেদুন নিকি 70,000র উঅরে মানুষ আছে, বেগ্গুন দুনিয়াত্তুন তারা কি গই, শেষ অই গিয়ে গই। শেষ অনর ফর এত্তুন মাঝে কেন গইজ্জে? এই জাগা এন্নার মাঝে 7 দিনর ফরে তারার লাশ ফরি থাকিল। জাগা এন্নার মাঝে লাশ ফরি থাকনর ফর এত্তুন মাঝে হিজকিল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামর হদুন মানুষ কেন গরের, জাগা এন্নার বাই আঁডি যার। আঁডি যাইয়রে যাইতে দেখের যেদুন নিকি মানুষ কি গিয়ে গই, দুনিয়াত্তুন ফুরাই গিয়ে গই, ইনত্তুন বাসগন্ধ অক্কল যেহন নিকি দুনিয়ার মাঝে ফলি যার গই। এত্তুন মাঝে কেন গরের, হিজকিল আলাইহিস সালামর উম্মত যেতারা নিকি আছে তারা 8 দিনর ফরে ইতারা চাইরো ঢাকত্তুন দেবাল অক্কল দিয়রে কেন গরের, দেবাল দিয়রে এই জাগার মাঝে ঘিরাই দিয়রে ইতারা কেন গইজ্জে, এই জাগাত্তুন চলি গিয়ে। চলি যঅনর ফর 8 ইয়াতবা 7 দিন, ইয়াতবা 7 দিন, ইয়াতবা 8 দিনর ফর এত্তুন মাঝে হযরতে হিজকিল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম জাগা এন্নার বাই আঁডি যার, জাগা এন্নার বাই আঁডি যার। জাগা এন্নার বাই আঁডি যঅনর ফর হিজকিল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম নিজর কওম দুনিয়াত্তুন ফুরাই গিয়েদে এন্নান দেখিয়রে, ইতারার হনো কফনর বেবস্তা নাই, হনো দফনর বেবস্তা নাই। হযরতে হিজকিল আলাইহিস সালামত্তুন মায়া আনার ফর এত্তুন মাঝে দয়া আইস্যে, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর দরবারর মাঝে বেশি না বেশি কেন গইজ্জে, আল্লাহর দরবারর মাঝে শরমিন্দার সঙ্গে হাত তুলিয়রে আল্লাহ রব্বুল আলামিনর দরবারর মাঝে কেন গরের, হিজকিল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম কেন গরের, দোয়া গরের। ও রব্বুল আলামিন, আপনার বান্দা রব্বুল আলামিন যেতারা নিকি আছে আল্লাহ, দুনিয়াত্তুন বিদায় অই গিয়ে গই আল্লাহ। ও আল্লাহ, তোর কিনি ইতারা হামদ গইত্তো, ও আল্লাহ, তোর তারিফ গইত্তো, ও আল্লাহ, তোর কালামে পাকরে তেলাওয়াত গরিতো রব্বুল আলামিন। ও আল্লাহ, মেহেরবানি গরি, দয়া গরি আল্লাহ, তারারে আবার জিন্দা গরি দেছ না আল্লাহ। এন হই হিজকিল আলাইহিস সালামে দোয়া গরনর ফর আল্লাহ রব্বুল আলামিন আল্লাহ দোয়া কেন গইজ্জে, কবুল গইজ্জে। কবুল গরনর ফর এতুন মাঝে হযরত হিজকিল আলাইহিস সালামরে হদ্দে, রব্বুল আলামিন হদ্দে, ও হিজকিল পয়গম্বর, তোঁয়ারা তুই কেন গর, যেদুন নিকি মুর্দা অই গিয়ে গই, তারার যেদুন নিকি হাড্ডি অক্কল আছে নিন, আঁই রবর তরফত্তুন তুই কেন গরি দে, এ হুকুম দে, তারারে এক জাগা জমা অইবল্লা বলি। এতুন মাঝে হিজকিল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম কেন গইজ্জে, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর হুকুমে, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর ডাকর মাঝে তারা কেন গইজ্জে, হাড্ডিরে হদ্দে, ও হাড্ডির টাল অক্কল, তোঁয়ারা যেদুন নিকি আছ দুন, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর হুকুমে তোঁয়ারা কেন গর, এক জাগার মাঝে তোঁয়ারা কেন গর, জমা। জমা অনর ফর এতুনর মাঝে আল্লাহ রব্বুল আলামিনরে হদ্দে, ও রব্বুল আলামিন, ও আল্লাহ, হাড্ডির টাল জমা অই গিয়ে আল্লাহ, ইয়ার ফর কেন গইজ্জম? আল্লাহ জোয়াব শিখাই দের, ও হিজকিল, তুই কেন গর, আঁই রব্বুল আলামিনর হুকুমে হাড্ডি যিন নিকি আছে নিন, তারারে গুস্ত বেরাই দিবল্লা তুই কি গর, রব্বুল আলামিনর তরফত্তুন হুকুম দিয়ে বলি হ। এন হঅনর ফরে এতুনর মাঝে কেন গইজ্জে, হিজকিল পয়গম্বরে কেন গইজ্জে, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর কেন গইজ্জে, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর কেন গইজ্জে, হুকুম পেশ গরনর ফর যেদুন নিকি হাড্ডি অক্কল আছে বেগ্গুন তারা কি গইজ্জে, গুস্ত ফিন্দি গিয়ে গই। এতুনর মাঝে আল্লাহ রব্বুল আলামিনর দরবারর মাঝে হদ্দে, রব্বুল আলামিন, ইয়া তো হাড্ডি গুস্ত বান্ধি গিয়ে গই, ও আল্লাহ, ইয়ার ফর কি গইজ্জে? আল্লাহ হুকুম দের, হিজকিল পয়গম্বর, তারারে হুকুম দে, যেদুন নিকি মানুষ আছে নিন, আঁই রব্বুল আলামিনর কি কুদরতে তারারে বেগ্গুনরে নিফাকি গইত্তে, তারা বেগ্গুনরে ফরান ঢুকাই দি, আঁই রব্বুল আলামিন ফরান ঢুকাই দিলাম। তুই তারারে নিজর ঘরর মাঝে চলি আবার ওয়াফেস যাইবাল্লা হ। এন হঅনর ফর হিজকিল পয়গম্বরে কেন গরি, এতুনর মাঝে রব্বুল আলামিনর হুকুম অনর ফর, এতুনর মাঝে আল্লাহ রব্বুল আলামিনর কুদরতে জাহের গইল্ল। জাহের গরনর ফর এতুনর মাঝে কেন গইজ্জে, যেদুন নিকি 70,000র উফর মানুষ আছে, হাজারর উফর মানুষ আছে, ইতারা কেন গইজ্জে, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর হুকুমে তারা বেগ্গুন নিজর ফরান লইয়া যাদে, আগর মতন গরি নিজর বাসার মাঝে কেন গরি গই, চলি গিয়ে গই। এজন্য আল্লাহ রব্বুল আলামিন ইরশাদ গরেন, ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. আল্লাহ রব্বুল আলামিন ইরশাদ গরেন, ও নবী, তুই ন দেখন নে, যে মানুষ নিকি হদে নিজর ঘর, নিজর ঘরত্তুন হাজারর উফর ফইজ্জন্ত, আঁই রব্বুল আলামিন তারার কি দি, মৃত্যু দি, আল্লাহ রব্বুল আলামিন ফিরিশতার কি গরি দিয়ে, মৃত্যু গরাইয়ে, ইয়ার ফরে ثم أحياهم, ইয়ার ফরে রব্বুল আলামিন কি গইজ্জে, তারারে আবার জিন্দা গইজ্জে। জিন্দা গরনর ফর আল্লাহ রব্বুল আলামিন ইরশাদ গরেন, ও মানুষ, দুনিয়ার মানুষ, إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. আল্লাহ রব্বুল আলামিনর ফজল, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর কি, আল্লাহ রব্বুল আলামিনর দয়ার মেহেরবানির সাথে তারারে কি গইজ্জে, দুনিয়ার মাঝে কি গইজ্জে, রব্বুল আলামিন কি গইজ্জে, জীবিত গইজ্জে। ইয়ার ফরে ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ও দুনিয়ার মানুষ যেতারা নিকি আছ, তোঁয়ারা রব্বুল আলামিন ইয়ার ফরে তোঁয়ারা কি ন গর, শুকরিয়া, আকসার মানুষ অক্কল তোঁয়ারা কি ন গর, শুকরিয়া ন গর।